Ai mori doho, coki mori kara dou tua la'ona ke. Dou tua ta be paki ni paki rai nahu. Ina ke pa'i dou tua ra ngupa ra dou tua, sama ngupa uma kandia ka oi. Coki mori. Pala wara uma dou ta kompe doho ake ni, kombi wara oha doho ni. Kacio loko nahu. Tolu nai, tolu nai, tolu nai tiga hari tiga malam si nahu. Nahu tu sedih ya, paling lucu lah. Kau sangga, kau sangga, sangga eda ka musola. Parah, parah. Kacio loko. Ya, coba ura sumbangan au kombi ni ina lo de. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De. Lo ada. Marhaba ro. Alah, dini do mune wali. Ne'e rau numpang ngaha doho de yen. Nanti kira au de. Tolu nai tiga hari tiga malam ti ngaha ndai ro. De mate ba ti nggomi ti ngaha tolu nai re. Tahu lo doho de akis nawa ino. Dari aka subuh au numpang. Doho ni. Kau ni bara dua kali. Doho, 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 doho. Oh, iya. Maki eda kan. Iya. Ba ti di ngaha de re. Hah? Tira di ngaha. Alah, ira tira di ngaha. Kalau ba ti ni. Iya, tarai wade perlu de. Hah? Uta minci? Iyo. Nah, ba ti ni. Taho di sini kone inggit dudu bara nahu mana kecam hal minci. Iyo, tira di nono wali. Hah? Tira di nono mate de. Astaga. Ta ni pala rongga de. De cou da ngara ndaimu? Ngara ndai ke la anu le. Kau ke la Ami. Oh, la Ami ngara ndaimu. Iya. Ngara ndai la Kole. Oh, Kole. Iya. Ini rasa ta Wera Kole ngan. Oh, rasa ngara itu Wera ndai, Wera. Ndai dou Parado. Untuk dei pengen ndai. Iya. De nggahi dou, wa. Cerita sedih wali nggahi dou nahu wa. Ra eda ba dou nggahi na. Ra eda ba dou ma wara mbere, kai pati kalo re. Nah. Hah? Berarti lu kan mati ini berarti. De taho raka eda ba dou wunga bata ruana, selamatkan dou kan anu, ai nilo re, rabina, rabina anu no. Loko ala hampir mate na tete re, ai umur 5 tahun ruana eda ba dou. Oh, 5 tahun. 5 tahun. Wara jauh halu dei ro. Dei wara, wah, dei pala minci wali, ai, janga wali. Minci ni, bu ade ni. Di kampi re. Di au pake. Lana pas rawat dor bilang. Di au pake lalu ye. Nahu kone coki mori tina kumpang lah. Kecuali wara di kesempatan. 5 tahun ni. Oh. Kalau wara kesempatan dalam kesempatan. Caru nahu, nahu re. Itu kurang caru ni. Iya. Foto ake bini. Ndadi de dia mori ngomong dengan. Nah, lahir. Iya. Ni kasi atin haro, tira au. Iti ko tu teh manis sikit. Hah? Teh ini sikit. Ko tuh kita sikit. Tamu, tamu, tamu re harus anu. Doho, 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 doho. Dolim buat ke, tira au. Iya, demi. Alah, alah. Pira mendake mpa ti ngaha ndai. Dari aka subuh, dari aka subuh lalampa rero re. Tira kone raka 1000 rupiah kan ni. Berarti kan ada yang murah. Wara si akan ndaimu 2000, ambil 2005, ambil terserah nih, BBM, BBM. Wara ke icing ini. Wara lemot, 500 deh, nah. 500, roh. 500, kalau ini sebelum mau, tidak akan terlalu jauh. Dari wajib kita barang nih, kawan. Tang. Dolim ade. Kau karawi ngupa ro mendake kiri nggomi ro. Taho ngupa cang pengang taho ni de kudu todo. Tira. Ndake ku cerita na ami. Aipu ede re. Nah. Ra eda ba dou pas ede re. Cerita na ni cerita ba dou tetangga makan ai wea ore. Berarti ede ra cerita nahu kande ma nggahi wara mbere ni. Kurang ajar dong, nggomi, ya. Dua sampai sakit nahu, kone ilu ra isi mada nahu ti pata wea. Berarti sengaja ura ta mbere ni. Wah, ma siwe ka kece, ma mone, ma mone kece ma siwe ndadi. Macam tanda kawan, kau giri nggomi. Wati ra. Oh, kau ta giri, ha. De taho. Ira wara poinana doho dei karo. Wara ni. Oi hanu wali de ya, oi bak. Di besi tahu. Sedih wali ja mori nggomi, lebih sedih wali mori nggomi, wala nahu e. De, biasa ni mori ti made wara rau jaki. Nah, nahu dari perantauan. Maklum tanggal tua jaki lenga. Oh, tanggal tua, wara tua rau pala tanggal. De wara ni. Tanggal muda deka, tanggal muda. Pe, oh, tanggal tua deka, tanggal 30 doho ndede. Iya. Wena tanggal 1, tanggal 2. Ndake, oh, nahu doho garake, nuntu lao ncau na nggomi e. Taho nahu lao aka ma kalai, tira hasil loko nggomi e. Iya. Iya, tira hasil nahu ta ake dei, oi nono timbei. Ngaha timbei. Ngaha waro ibak dei. Nggahi wali na oha ra uta minci wali, ira. Taho ku lao, tira hasil na rake. Nau si mimi mada ti ngaha kasubu wa'u. Tira poda dou peduli nahu. Iya, berarti dia kawan titipan. Ana so peduli nggomi ra. Nggomi timbang. Kombi na hari lucu si tengah mau wali re. Alae Ruma. Iyo ra. Iyo ra. Antara kan tanda mo. Taho. Enam lo. Ini sama. Ala, bahaya ndai ni. Kasi ade nu re. Taho ra, ncir mai. Mori kare di mahanu. Tanda kai uma. Iyo, iyo. Irae ede tani Jakir, woi. Loko si ma kacio. Irae ake kombi wara di mbei to'i dou di uma. Plastik ai lumayan di tau kai HP. Mbei di situ. Wara to'i mbei nu bongi ro oha doho de. Oke, oke. Assalamualaikum. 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 Ayo. Salam. Patah, bro. Rome kalau dia. Oh, iya. Ndi raho. Iyo, cou ta ngara ndaimu? Oh, ngara ndaiku anu, oh, Mida. Oh, la Mida. Iyo. Kalau ndaiku la Kole. Doho ra, doho. Oh, iya, iya. Aku boleh, usai deh. Iyo. Bau de, bau? Do ele ngge'e la Ami ya. Nang ko uma. Walaupun oha ro ti mbei. Iya, iya, iya. Nah, itu kan sampai ya. Ra. Ala. Terus ngara kuning, terus ngara. La Mida. Oh, la Mida, iya, la Mida. Anu, ngara siwe. Oh, de lucu ja ngara, tidak disedih, nah. Mikir, botol doho. Oh. De tau kai plastik, harap dou mbei hanu doho pede tau kai, oh. De bune ne'e mai mu? Ne'e mai au? Ne'e mai raho hanu doho, wara si bongi ma ncewi doho ni. Sembako au. Setengah mate au di ndai ke. Oi, ngolo ke ni. Wara au di ndai. Taho lama. Malu ke loko. Dari aka subuh la ti ngaha. Nggahi bune, nggahi bune ndai rau re. Cinta paten. Ala, de aina kandede, lucu pala ndaimu ede. Iyo, udah. Pampa nata ade bedare. Sedi nahu mai londo mai we. Iyo. Pepe, betiso. De santai ba, lain siwe, tolu nai, tolu nai, tiga malam. Ede au ringa cerita, de bau si? Nggahi kandede, Mida. Oh, iya, de, le, oh, iya, le. Cau, iya, de. Oi, kira ko nono ndai, bro. De wati, ede pembara, era. Rongko rau re, cuma rongko. Nah, de asli ni. Kau dah pikir rongko, kalau kombi loa lama ke rongko. Iyo, siara ke tenggo dou sia. Iyo, coba oi ra, coba oi ra samporo. Iya, baru coba anu. Di mau rongko lain, lo masa tiko, tiko warung. Wah, iyo pala. Nah, itu kan. Ini cek rokok melamu. Nah, tiko dulu deh. Coba setia. Era. Ore kisah Mida. Iyo, ede lampa ndai dari Dembi ya. Sarumpulo sawai. Anu ngara la Ami re. Oh iya. Tetangga ndai. Mana tu kena rocongnya lah. Pantasan. Raho ndai oha re. Raho ndai oha, oha mincir wan kan. Taho, taho. Oi nono re, oi nono di bawah kan. Astagfirullahaladzim. Kone coki ke mori nahu, ti perna nono oi ndede doho, kecuali oi pajamba doho kan. Lain pala, kecuali oi leding doho ma si ndede. Sejadi. Kombi cocoro ka daera au de. Kombi cocoro ka daera au. Kalau kita deka ade. Mai bune mu? Dari hanu, wa'ura nggahi ku ndai dari Dembi. Kalau ndai asli Parado. Mai merantau. Parado. Iya. Di, asli lo kan, ya? Ede taho. Mai lampa. Mai lampa. Mai lampa. Eda, eda Honda Roto, kami di Kacedori ini, nah. Pila dei. Pila dei, ndai ntoi. Ya, wara gerobak ka? Nah, ede lucu, lucu aka, lao kai gerobak ro, lao de ndaka. Te baju kenderum Bali. Mida, de nuntu Mida. Hari Mida. Sa gerobak. Tempat apa lagi ndai, Mida? Lembut ya, Rai. Sedih, nah. Wati au, sedih, sedih mena. Kalau sedih. Sudah akhir. Oh iya, caru romo ni. Di hiburan kai ni, iya. Kalau cuma, ya, gini. Iya. Kalau, ya, setengah mati, kunci uma sudah wara. De kombi lem uma ndai, de, ini. Tinu tu sini kiri uma ndai, tuh. Iya. Orang itu. Iya. Sewa ke 2000, ya, uma. No, de cera, hoi. Ndede lao. Kombi mori re, Mida. Itu. Lao re. Jauh ya. Itu tahu ya. Ala, ede tengah mena. Pole. Oh, Pole. Iyo, mai ra Mida, ndaiku lao wa'u. Iyo, iyo. Iyo, nuntu lao. Iyo, iyo. Nuntu lao cau, bani wa'u re. Iya, iya, tapi nama lao gede dua tuh. Nah. Gerobak nggahi ndaimu kande. Pala tu cocoro kasana ade nahu, raho ma nahu oha ro oi nggomi doho ti wara. Taho nahu raho. Ti wara ndo tak de, di tak ilah pun. Assalamualaikum. Kosong uma kayaknya. Nah, di pahu ndai mentok kali. Tisu ganti pala nah. Kombi loa ba aku jang na. Ti wa'u ni raho gini ndakin soket do. Tahu-tahu ku jang apalagi incang. Oh, mai kai gerobak pea nggahi la Mida re. Wara gerobak Mida. Nah, kencang. Tuh, 50, 50, 100 ya. De bune lagi. Kemarin yang terjadi sih. Jauh dari dosa, mana? Pala kaimu, dia tahan, dong, kalau kena. Oh. Biar jenggal, biar jenggal. Nambah. Ya, bija di akhir pala bumi de, kandede. Cari dengan PPDS. Iya, desa Tara. Wara di baku PPDS sama jembatan. Ore ja dambe to'i itu, ya, tuh. Why are you running? Why are you running? Why are you running? Why are you running? Irae nggahi wali ku mas balon nahu, sama ngomong gini. Iya, nunggu lo lambe koi doho re, tambah kecil lo kuali, ti wa'u ni bisa lampa. Tangis, tangis, tangis.